Oh yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene. Nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mwe wa Mbetado Mvite, kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ. Kũndũ kwĩtawa Kitui, mashabiki ma Kitui, nĩkwatya mwĩ locked in kabisa. Ũmũnthĩ nĩ kũndũ Mashimoni, by the way, nũkio mũmanzĩa mke wangu. Twĩthĩtũ, by the way, aende notesa waya katika mitandao, na yani twasana mpaka tũke tũmũmanthe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa, nũtwa kuna story nake, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũtavya secret mbaitũ ĩĩ nĩmũtavisye. Ĩno nĩ exclusive, na ndikwenda kwananga much of your time. Nĩenda namba ũmũnenga kamwanya, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwamũtinĩa na imũtavya ũndũ wĩtawa, nĩkenda wĩse kwĩthĩa maũndũ me barabara kabisa. Aha, andũ maitũ mwĩaseo, nyie nĩtawa Grace Kasolo. Kana no ũmbĩte inya Shine. So yes. Kana mke wangu. Kana mke wangu. Mashabiki maitũ, by the way, ala mũtesĩ kana we have the newest mke wangu in the market. Mũndũ kwĩtwa Mama Shine, kana wa mwena no mwĩte Mrs Kasolo. Ndio twĩtha tũikuna story nake. No, karibu mũno katika studio sitũ sya Ekai Tũneene. Nĩ mũvea. Yani, ĩno nĩ kĩsini exclusive. By the way, ndũnenganga interviews. Kĩtumi nĩ kyaũ? Sijui niongee English ama English, Kikamba. English. Ooh, wĩsĩ God. Ũmũsomu, sijui kuongea ũmũsomu. Kikamba na kwa mafans nini? Maitũ na asomu. Mũndũ ũla Kĩsũngũ kĩmũtatiza vanini. Tũmũsukwa. Nĩ nani? Nĩ mheshimiwa. Lakini nĩũkĩte, nĩũkĩte. Nowadays nĩũkwatya mwalimũ wa, wĩsĩ wĩ lecturer. Na, Lecturer, lecturer. Wĩsĩ wĩ lecturer. Na namba kũtavya, Diamond ti, ndesĩ Kĩsũngũ mũno. Lakini yu ĩla wokie wethĩa mena Zari. Definitely. Nĩkyo kĩtumi Asũngũ masasya, "Show me your friend." And I don't want. Yes, sir. So, any neno na Kĩsũngũ no sawa. So what was your question again? My question was, ũndũ navangĩore inayotwenga. Ndwena interviews, mũndũ kwĩtwa Mama Shine. Kĩtumi nĩ kyaũ? Nye ndia vakwasya nĩna kĩtumi specific. Aha. Nĩmbwa o busy o tũmaũndũnĩ twakwa. Na kĩngĩ tonya kwasya, mĩtandaonĩ nĩumĩlaa o ta kwa imwe. It is not in me. Ucheza chini. Ucheza chini. Lakini matukũ aa nũkwonekanga mũno katika mitandao. Nũndũ nakwa mũndũ wa mimi ti wa mitandao. Mũndũ wa wewe ni mũndũ wa mitandao. Yu na twĩvai, kwa nini makuoneka? Ndienda na ndenda. Na yu ngũkũlye. But I'm very comfortable with it. You're comfortable? Very comfortable. Na ndũkĩa, wĩsĩ mitandao, mitandao we. No, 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 no. Mitandao kũya, mitandao nĩ kwĩtha nzũi, mbai. Nye, kya nĩngwĩandĩkĩa mitandao. Ehe. Na vu tene, tene, tene. Twambĩĩe date nake, nĩwe yaĩ challenge, pala nĩ. Nona andũ me mbuma kana me mũneenea naĩ kana, unajua, those negative comments, nĩ sya mbuma mũno, nĩkwĩthĩa ndio tona koma. But with time, nookie navika vandũ nasoea. Na naeka kũsũanĩa mũno kĩla andũ maũtũneenea. Andũ asu tũkĩtaa kwonana kũu mitandaonĩ nĩ mafano maitũ. As long as nĩtwĩyĩsĩ, nyie na mũũme wakwa, and we know we are fine, we have no hizo, those problems that they are talking about. I got used to it. So I don't mind whatever people are talking about me. Yes. 2017 ĩtawa 2017. 2017, ngili ilĩ na ĩkũmi na mũonza. Mũonza. Aya, nginya suo. Isu nĩ myaka yana, mashabiki maitũ no mũtũtetheesye. Myaka 6. Yes. 6 tu. 6 years. 6 years sio mchezo. Wekalanĩtye na mũndũ kwĩtwa Steven Kasolo. Kasolo. Enya drama, ũndũ enya drama. Mke wangu, mke wangu. Lakini kama utabi wina, lakini kama utabi, aha, ndwesa kuboeka, wina keno. Ndoboeka. Yani ndwesa boeka kabisa, kabisa. Sometimes nye nona andũ maimũneenea negative. Na ngwĩw'a wota mũndũ. Ngasya, "I wish keka suo ũmwe no makomane nake in person makamanya." He has a very beautiful soul. Nĩ mũndũ wĩ ngoo nzeo, ngoo ya ekalaa na ũtanu kũthata. Kũthata, ikathata, si rahisi kukasirika. Lakini, yani, ngĩsya nasya ata, nĩ mũndũ wĩ ngoo nzeo, tondũ andũ aingĩ mamonaa kũya nza. Nawe ndefanya, andũ aingĩ mamatukwa, kĩla weneva, kĩkyo kĩ behind the cameras. Sure. For him, what you're seeing here is what is behind the cameras. Ndefanya. Yes. Wow. That is, kĩu nĩkyo kĩmwe kĩtumĩte nĩkala nake mũno. Nĩ mũndũ, yani nĩ mũndũ mũseo maishanĩ kwakwa. Yani, nĩtũngĩa tunene na nini? Kĩsũngũ masasya is just a vibe. Yeah, yani. Yani nĩ vibe we mwene. Mke wangu ni vibe. Mke wangu, ukiwa mahali ulipo, tunakusalimia. Na nĩtũmũnete ndaĩa mũno. Eh, my beloved husband, mwambe kenje kwenda mke wangu, no, no. Mwani, unajua one thing, he's my best friend. Yes. We joke a lot. So, najua hiyo hata itake personally. Nĩnĩmũnengete ndaĩa mũno. Eh. Manake nĩwĩsĩ. Oh, yes. Ona kwa wĩsĩ ngũnete ndaĩa mke wangu. Na nakuheshimu sana. Wĩthĩ twĩthĩtwe tũikwatangana nake o myaka, o myaka, o myaka o nzeo. Na nĩ mũndũ wĩ ngoo nzeo. Eh, nyie ndĩ soko, syana syakwa syĩ soko manzaũ. Ena syĩlingi ona ĩmwe. Eh, imagine. Ona kavaa katigu. Eh. Wow. Wow. Kunda kĩndũ vana, nĩ kĩndũ ĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Mũndũ kwĩtwa Inya Shaina walika katika mitandao. Saa ingĩ nĩũkomanaa na syĩndũ negative. Maybe syĩndũ ineenetwe na ta mũndũ, nĩ syĩndũ ile yaku saa ingĩ ũkwazĩka ũkũlya ĩndĩ andũ ano. Andũ aa me kũu nĩkĩ? Syĩndũ sya mũthemba ũsu wasya kwĩthĩa wĩtĩkĩaa ata? Nĩwĩsĩ nĩ mũndũ, number one nĩ mũndũ. Ndiema kũũmĩa ta mũndũ. Yeah. Ngethĩa kĩndũ nĩneenetwe naĩ, na kĩu, I'm not that person. Kana maybe ila kwĩna scandals, na kwona syĩndũ ingĩ syĩneena mĩtandaonĩ. Kana mũũme wakwa ineenewa syĩndũ, kana andũ mai exaggerate syĩndũ, maenda ũkĩtwĩkĩthya nĩ kĩndũ kĩthũku, kana meenenevya. Kĩndũ ta kĩu kĩema ũmbũmĩsya ngoo. Nĩkwona? Yeah. Lakini nĩyĩkĩaa vinya. Nĩkĩ? Nũndũ na aa nĩmo maisha ĩ. Yeah. We wĩtinda wĩnengete stress nũndũ wa andũ ĩ. Nĩkĩ? Nyie nĩkĩtaa kwĩyĩkĩa vinya na syĩndũ isu syũneenewa. Kũkĩta kumana nasyo. Na kũkĩta ya Ngai anenge grace ya kũendeea na maisha na kũenjoy maisha maitũ. Na ngũ encourage mũũme wakwa na family yakwa. Yes. Yes. Nĩ twĩwĩte kũno katika mitandao, nĩ mwĩtaa mũthonua. Wĩsĩ mũthonua nĩ your dad. He is my mũthonua. Andũ aingĩ meyĩsĩ kana nĩ a very, is a man of God. Nĩ bishop. Story ĩno nĩ ya ukweli? My dad. Yes. Yes, my dad is a bishop. Aha. Etawa Bishop Ezekiel Mwendo Kilo. Yes. E mbwana kanisa vaya Kitui town. Vandũ vetawa BLI. Na pia na ena branch ingĩ mbingĩ. Ve ĩmwe pia yĩ Wĩkilĩlye. Ĩsu yĩ mbwana my mom, na wetawa Reverend Mrs Felistas. Wĩsĩ nĩ maisokomana na interview ĩno. Maiso makethi mũno, makethi no mea twĩ kũno o tũkũnĩte maũndũ nesa. Eh, daddy na mami, nĩ mũvea mũno kwa kũmbea. The one thing I think I should tell them is that I'm so grateful up to this far. Mambeete nesa. Yeah. Na values mbingĩ, mũndũ ũla wene suo nĩmo mambeete. Syĩndũ mbingĩ nĩkaa, like all these values that have been instilled in me, nĩmo mambundĩisye. Nĩmambundĩisye kũnyenyekea, kwĩmbwa nĩ humble. Yani maũndũ maingĩ no noweta. Paa ĩndĩ meweteka. Ngai amwathime mũno na azidi kuwa expand your boundaries. Na pia kĩndũ kĩngĩ, etha wĩ vaya Kitui na ndwĩ na kanisa wothi, yes, ĩla ũthi vaya kwa daddy, kwa Bishop Ezekiel Mwendo vau BLI, kana vaya Wĩkilĩlye, no ũkwata vandũ ũtonya kũeka kĩveva. Ũndũ naekie manene. Eh. Na according to rumors ila twĩw'a, in your family mũseetwe only two sisters. Ukweli? Kaende kuni kaguo. Mwĩna brother? Twĩna brother mwa. Nĩ ũkũti wĩmbosa hata brother wako? Eh, mwa. Oyo brother wako wa nguvu. Eh, yes. Tũsyaĩtwe twĩ elĩ. Nĩnyie kana ka mbee. Na ve kana ka kelĩ. Kala ketawa Jemima Mwende. Athũkũmaa vaa Karen. Eh, Jemima, Jemima. Kwanza Jemima oneka ta wĩ Nyasha hivi. Eh, mwa. Nũndũ mathianene piũ, by the way. Imagine wasya kana na keekala sister waku. If you meet Shine na Mwende, wale kona Shine ta kana ka Mwende, na mũmendanĩtye. Yes. Ke ngoo nzeo mũno. Shout out to you, my sister. Eh, shout out to you, my sweetheart. We love you, love you, love you so much. Yes, we love you very much. Mũndũ kwĩtwa Mwende e kũya Karen. Eh. Wĩsĩ Karen nĩ? Eh. Karen ti kwa kila mũndũ. Ti kwa kila mũndũ. Karen wona woya kĩtũngũ. Mũthenya ũsu wĩ, mũthenya, ona wĩ isio itena kĩtũngũ, sitakangĩte. Anyway, mashabiki maitũ, by the way, etha nĩ ndĩ wendee na kumana naitũ for the first time, Twitter wa Ekai Tũneene, katika all social media handles. Etha ndũ subscribe ita kondi na Ekai Tũneene, maitũ semba, subscribe nĩ kenda wĩse kwĩthĩa anytime twa upload a new video, ũketha mũndũ wa mbee kũmĩkwata. Alafu pia tũtanolwa, mũndũ kwĩtwa Inya Shaina, oswĩte kũya katika mitandao. By the way, mitandao nĩ wĩyĩta ata? Mitandao nĩ ya Facebook, nĩyĩta Grace Kasolo. Yes. Na ve page yakwa nĩyĩta Mama Shine Kasolo. Aha, aha. Kũya Instagram nĩyĩta Grace Kasolo underscore, ũkaandĩka underscore, nĩ kala ka dash ka vanthĩ. Yes. Grace underscore, aha, Grace Mbeneka. Aha. Nũmbĩthĩa vaya Instagram. Aha. Pia nĩ TikTok. Eh, no, nalikie TikTok, by the way. Nĩnalikie TikTok, my friend. You really testing them, eh? Eh? Na watesa na wakunywa. Aha. Nĩnalikie TikTok ĩso. Aha. Yes. Kũu no ũthi ũmbĩthĩa vu nĩyĩtĩte underscore Mama Shine. Oh, yes. Yes, so nĩkenda you can follow me there. Aha. Na kwĩna YouTube channel ya family. Yes, yes. Yes. Kwĩna YouTube channel, twĩna YouTube channel itatũ. Ya mbee nĩ ya mũũme wakwa yĩtawa Stephen Kasolo, ĩndĩ tyo yitũ. Twĩna ĩngĩ yĩtawa Stephen Kasolo's Family channel. Na ve ya kana kaitũ, yes, kala ketawa Shine. Shine Kasolo. Na ve yakwa ĩndĩ nĩyĩtĩte Grace Kasolo. Kwĩtha nũkwenda kwona maũndũ maitũ na makũlyo angĩ, maybe ũtonya kwenda ũsũngĩwa, no wandĩke vu commentinĩ, na ithyĩ tũthi tũsove tũvideo twĩsũngĩa maũndũ angĩ. Yes. Otherwise, nĩtũmwendete mũno our fans. Yes, our fans, tunawapenda sana. Now, kwĩna breaking news, wĩsĩ kama ũtavye kĩndũ. Kũu mĩtandaonĩ, no kũnĩkomana na mũshene kana tũ rumors. Kwĩna some good news. Si lelũnĩ, si lelũnĩ. No tũtavye vanini, what is happening? What are we expecting? I am expecting my baby. Oh, Rikadoski. My, should I say legend? Ama waende YouTube waangalie. Waende YouTube. Enda YouTube, ya YouTube kwitũ. Stephen Kasolo's Family channel na pia channel kĩu kĩngĩ kya, wa type Stephen Kasolo nũkwona gender ya mwana witũ. I am expecting my baby very soon. Oh. In a few. In a few. Yeah. Na no mwĩsĩ Kasolo katika interview lengi next, aisiwe asia asũngũ. So, nĩtũkwenda ũmanya kana we ũyũma mũsũngũ kana ũmathia nene na ngo wake. Mũkuka Robert. Mbona umeanza nene nakwa? My brother. Yes. No, umemwa anza nene nakwa, nĩkenda sikithia. Tũkunĩte maũndũ o nesa. So, by the way, nĩtũkwĩtha very soon, kwenda nĩ kwa Ngai, nĩtũkwĩtha tũkwata, nĩtũkwĩtha tũ welcome, na kwĩna paybill, nĩw'a nĩna mbesa, nĩw'a ũtũma kĩndũ kwanza. Kwĩna paybill? Kwĩna. Nĩw'a nĩ, Nĩw'a nĩenda ũtũma kĩndũ, nĩenda ũtũma kĩndũ. Twĩna till number. Yes. Till number ya family. Tũsome till number, nũndũ nĩw'a ngwenda kwĩkya kĩndũ. Nĩw'a ngwenda kwĩkya kĩndũ vau. Nĩngwe anĩsĩvĩte. Ĩ, wĩsĩ na maũndũ maingĩ. Twĩna till number. Wavinyĩa vaya kwa M-Pesa. Yes. M-Pesa, lipa na M-Pesa. Inakuuliza till number. Till number yitũ ya family nĩ 54, 5480751. 5480751. Ĩsu nĩyo till number yitũ. Weekĩa kĩndũ, weekĩa gift ya mwana vu, yĩete ĩsyĩtwa Kasolo Ventures. Yes. Etha ndwĩ manage kũtũmĩa till number, no ũtũme mũthĩnzĩo katika namba ya 0702907149. 0702907149. Yes, mashabiki maitũ, by the way, nũkwenda kũ bless mũndũ kwĩtwa Mama Shine. Ũtolo nũnyingwendo mũ bless vano. Nĩna mbesa, nĩna mbesa iniangukie jackpot vandũ. Lakini anyway, nĩ mũndũ wasya Ngai nĩ mũseo mavinda onthe, na mavinda onthe Ngai nĩ mũseo. So, mũndũ kwĩtwa Nyashaino, challenges ila syĩvo katika mĩtwano. Wĩsĩ andũ aingĩ kwenza mona kũtwana nĩ kĩndũ very easy, nĩ kĩndũ normal. Maybe kuma mwambĩa kwĩkalania na mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo, vena challenges? Kweli nĩ yũmũ. Nĩ yũmũ hii, niende ngole sya kwakwa mũtavye. Ngole sya kwakwa. No twamba ũmina one week tũtaneena. One week tũtaneenania na inya mũndũ, lakini tũkwasya Ngai nĩ mũseo nũndũ twaisye for better, for worse. For better, for worse. No ũmĩanĩsye nakwa vailyĩ. Nĩ nakwa ngũmĩanĩsya nake. Yu, so, ĩkũlyo yu nĩ yũmũ kũsũngĩa. Yes. Ĩndĩ no nĩsũngĩa vakwa. Nĩ yũmũ. Sũngĩa. Nĩkĩ? Nũndũ nĩwĩsĩ kwĩ andũ aingĩ mekalĩte katika marriage myaka mingĩ, na nyie nĩ kana bado. Yeah. Ĩndĩ andũ tyo, mũndũ tyo kũsomana. Wĩsoma mũndũ waku, wĩmanya endete ata, nake enzoma. Emanya nendete ata. Ĩndĩ challenges ila sya kawaida, o kũkosana. Ila sya kawaida nĩ lazima syĩmbũvo. Na as long as nũkũelewana na partner waku, kuya lembo, yani number one, kĩla ndonya kwasya, if you make your partner your best friend, hapo ndio sasa mambo yanaanza kuwa nywee. But yu partner waku nĩ your husband, but ũmũiĩte vaasa. Wĩthĩwa na syĩndũ ingĩ ndũkamanya, ĩkabidi awambĩĩe ũthi kũkũlya kũũya. Wa make mũna your husband your best friend. Akaũtavasya kĩla kĩndũ ũnonda mũkũlĩtye. Yu kwĩthĩa communication yenyu yĩ sawa. Kĩndũ kĩngĩ nyie kĩla, according to my experience, etha wĩna thĩna kana etha nũkwĩw'a ũkoseĩw'e vandũ nĩ your husband, yeah, kana nyie eew'a nĩmũkosete, We talk it out. Sit down. Baby, vana na vana vana, ndineew'a nĩngwendete, lakini nĩngũũmĩa ngoo, ndineew'a nesa. Ou twĩneena na maũndũ mesa. Ve maũndũ methĩtwe maendeea, ve wadi ĩthĩtwe yendeewaa katika mitandao, nĩw'a ve na mpoa, verified, legit, licensed, waku avikĩte va? Ai, wakwa, ĩla ya mwisho. Ĩla yani. Syllabus updated. Yani wakwa ndiamba ũmwĩta mpoa. Ĩndĩ mpoa. Mpoa nĩ wĩva? Mpoa. Wakwa naĩle ũmwĩta syonthe. Mpoa, mũ verified, mũ licensed, mũ legit. Isu ingĩ, mũ licensed. Mũ licensed. Wakwa nĩ nginya verified. Vau zaidi wa verified. Ve ũngĩ vau mũ title deed. Mũ title deed. Kaumĩla kangĩ. Kumbe angĩ, kumbe angĩ. So, I couldn't ask for any other husband. God gave me the best. Ĩna kũya mitandaoni nĩtwonete ĩvinda ĩno ambe ũkumĩlya katika limelight. Nĩtwona masyĩtwa maseo mwĩthĩtwe mũyĩtana vaya mitandaoni kwĩthĩa ithuĩ tũkwĩw'a nesa na itũkwĩw'a tũ encouraged. Maybe ũtonya ũtavya andũ, mashabiki maitũ ata kana mashabiki ma Kasolo? Nũndũ ve mashabiki methaa matew'aa nesa sasa ĩla ũmwĩta baby vaya katika nini, katika mitandao. Maybe ũtonya ũmatavya ata? Nĩtonya matavya kind of, okay, ndiĩsĩ yu nĩ in terms of wanaumwa, kana wanaumwa. Wanaona ta show off. Meona ta show off. Ve ala makuona ta show off, ve ala yu mauma, nũona? Inye, for me, for me ti show off. We are just living our normal life. Etha vaa nyũmba, ngwĩtaa baby. Vaya mũtandaoni nĩthi ũkwĩta Kasolo kana ĩsyĩtwa yĩngĩ nĩkĩ? I'm just living my life. Etha ngwĩtaa babe, ona naĩ vaya mĩtandaoni nĩkwĩtwa babe. Ndiũkwĩta babe nĩ kenda nĩmonie. No. I'm just doing it because it is us and that's how we do it. Okay. Kũu mayaĩle kũũmĩka. Kĩla ndonya kwĩa andũ nĩ maybe ndũkew'ĩe mũndũ kĩw'ũ. Etha suo wona avikĩte vandũ, kana wona akwatie mpoa wake, kana wona endee nesa, ndũkafili kĩw'ũ. Kĩtovoya Ngai, nake akũathime, ũkwate onaku mũndũ ta ũsu, mũndũ mũseo, mũtonya kwĩw'ana. Yes. Ũrelate ata na ma partners? Eka nĩmeta ma partners kana nĩmeta, meta ata pillars sya mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo, nũndũ twĩsĩ ena supporters na nĩ supporters and very mature, nĩ supporters, no ndĩsĩ kana etha na supporter aume. I think 80% nĩ females. Yes. From my experience, 80% andũ ala methaa mai support ministry ya Kasolo methaa ladies. Relationship yaku namo ĩthaa ĩlĩ ata? Ndonya kwasya relationship yakwa namo, number one, nĩ nzeo. Why? Ndiũka maishanĩ ma mũũme wakwa, neethĩie e minister. Na ĩla walika maishanĩ ma mũndũ, ndwamba ũlika ũkenda kũmũchange, kana ũkenda kũbadilisha ala weethĩa me ana naye, kana ũmachukie. Waĩle kũma accommodate. Etha nĩ make, pia nĩ maku. Etha andũ aya masapota aya make nĩ iveti syĩ na ndaĩa, ametaa mam. Onaku metw'ĩka mam. Nĩkĩ? Nũndũ tũkie twatw'ĩka kĩndũ kĩmwe. Etha nũmendete, nakwa nĩnĩmendete. Ma fans maitũ onaka, nyona mũndũ akasya ata. Syĩndũ ingĩ ndiĩw'aa. Okay, ona, okay, what should I say? Ma fans maitũ maka. Ve ũndũ nĩthemba kwĩw'a kĩw'ũ. Nĩkĩ? Andũ asu nĩmo matumĩte twamba ũvika vala tũvikĩte. Nĩmo matumĩte brand ĩĩ yitũ ĩ expand. Na if I don't relate well with them, ndikwĩmba ndiananga. Yeah. Ndiananga ĩtata nĩ utumishi kana ĩtata. Uhusiano na utumishi. Na utumishi. So I want to be a blessing to his life and to our fans' lives. So yes, I think I have answered it. Yes, sir. Yes. Mwanene sitwa, mwanene sitwa. Kau. Mwana nĩsitwa lakini tu yetava. Anyway, yes, mashabiki maitũ twendeele sana na mũndũ kwĩtwa Masiva ya channel ni kitu. Vau nĩvo masitwa makwĩtha ma maende na vau nĩvo tũkwata masitwa. Anyway, mashabiki maitũ twendeele sana mũndũ kwĩtwa Mama Shine, wamwenda no ũmwĩte Grace Kasolo. Na nĩwe tũendee na kũkũna story nake vano nĩkenda wĩsĩ kwĩthĩa nĩtwamanya ũkĩndũnĩ. So etha ve mũndũ, by the way, wĩna kũlyo, katika comment section na nĩtũmwetelete vau nĩkenda wĩsĩ kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ good. So tũiminũkĩlĩlya, ve wathi tũnonie, wathi wĩnĩw'a, wathi mũseo mũno. Wathi ũsu nũneesĩ kana wĩvo? Ndinesi. Ĩna ĩ surprise, surprise ĩtata. Surprise. Mashabiki nesi. Nesi. Nye ndinesi by the way. Ona ndima vani esi kana ngikyo baby shower. Nye nesi twendete swim. Nũkũlya wakengi mwendete swimming? Are you serious? I swear, for real. Kuna mambo. Nesi. Katika condition. Twatoite Shine ka swim. Okay. Nondo nĩ vandũ, sorry. Nondo nĩ vandũ tũmũtwa. Ngithe na mkuu ya swimming pool. My kabag ilikuwa na swimming, sorry, no swimming pool. Ya ina swimming costume. Na tukula so senzi ana towel na mauta. Jesi nye. Nũkũlya ndũ. Ngithe ndio Shine mwe ai. Tavika saa mwanza nĩ ngũkundea simu nĩkenda mwana. Ndakathi kwĩw'a mbevo. Nĩna mwiyu. Ko tuima vanye ndiesi. Were you convinced that was? Eka ngũtavya. Nũndũ nye nenda audi. For real? Number one, ndiona hata ve plan. Nĩkũthi. Nũndũ ambĩie nenda ai. Nĩthi ona nĩmetata. Nenda nĩthi na ministers, atũ ministers na moi. Nĩthi matwae vandũ tũye. Na mwena ti sawa. Na namwĩa lakini nye ndiũtiwa. Nũndũ suai wa chuma. Oh, yayo na Sunday. Okay. Suai wa chuma ye nye ndiũtiwa nyũmba nĩ nyoka. Hata mwendete onakwa nĩtwendete. Ambĩa, ambĩa nĩ sawa endi. Kwoou twathi, nye ndiesi. Kĩndũ kĩno ndũkevangĩtwe nao. Tiwe avangĩte. Avangĩte we na sister wakwa na my friends. Nĩmo ma organize it. Na wĩthĩa yani ona ndwa suspect yani anything. Ndia suspect. Na wewe wĩthaa wĩ ĩndũ sya kũsisya. Yeah, sawa. Ndia suspect, imagine. Navikie navika, I was surprised lakini ndimangali ou mache surprise. Wewe hata ka feeling kaili hata. Ndwesa overlook. I felt overwhelmed. Newie nesa, newie kwendwa, newie ni appreciated. Na yu twavika vaya, twekalanga kidogo twaminoya, nyenewe wathi wekiwa background. Yu wekiwa na mbia ona ndo tamenda ukila mekata masungi. Yu nye nako na vindu kau ni kata nukile ni sungi. Ai, newe mke wangu, mke wangu. Na ngwata. I cried. For real? Yeah, I cried because hiyo nayo ilini shock. I didn't expect. Ilikuwa surprise. Ndiye sikana, ndiye sikana no ambi misio wapi ambi ni. Not really like aezi nitolea but ilikuja time sikuwa na expect. Kwa ni mubaya muno mume wakwa. Ninewie moyo. Wow, wow, wow. Na wathi wenda kwika nesa vaya katika mitandao, andũ ala matakomanĩte naw'o by the way no mũsembe vaya katika channel ya mũndũ kwĩtwa Steven Kasolo, wathi wĩtwa Mke Wangu. So tafadhali tusembe vaya twĩthukĩĩsye na wathi ũsu, by the way nĩwenda ino trend, so mashabiki maitũ etha nũnakomana na wathi wa Mke Wangu. Mke Wangu. Semba vaya katika YouTube channel ya mũndũ kwĩtwa Steven Kasolo nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwethukĩĩsya wathi, na wathi ũsu is just a blessing. Etha wĩna harusi, by the way ũsu nĩwo wathi wolikia bwana bibi harusi, nĩkenda wĩse kwĩthĩa harusi tũkũnĩte onesa. Tũiminũkĩlĩlya, ve mũndũ wĩ vaya wĩna challenges sya economy, ve mũndũ wĩna challenge sya mitwano, ve mũndũ wĩna challenge ele, oyu challenge ni mbingĩ, especially Kenya. Kenya kutwika mambo ni matatu lakini maũndũ ni maingĩ. Maybe utonya mũndũ wa mũthemba ũsu utonya mwa advice ata tũiminũkĩlĩlya? Kĩndũ kĩmwe ndonya kwasya, thĩna ndũwaa. Yes. Ona ũkathĩna ĩvinda yĩana ata, as long as wĩna vitii na ve kaĩndũ kaku ũkwĩka na wĩvoya Ngai mũno aũtetheesye. Vaya mbee ũkaumĩla. Don't give up. Never give up. Ethĩwa wĩna kĩndũ kaku ke wĩkaa, kana nĩ ve maũndũ ala wĩkaa wĩtethye maishanĩ, never ever give up. Ĩla ũkona mũndũ ena ngalĩ, ndanambĩĩe suo, ambĩĩe vaasa, ambĩĩe o kidogo kidogo, kidogo kidogo, eke bidii, athi athimĩtwe mbola, mbola, mbola. Kwoou naku, voya Ngai, onake akũathime, suo ũmwe wĩvika vu. Na kũathima, ndũkũathima ũilyĩ nthĩ. Go work, work hard, put a lot of efforts, na suo ũmwe ũkavika vu. Ii ingĩ nĩ challenges. Challenges syĩko, challenges syĩ kĩla vandũ. Ona ithyĩ twĩ challenges. No kũla mũndũ ũtaumĩla mĩtandaonĩ, ũthi ũtangaasa mathĩna maku. Andũ makĩtaa kwĩkala nzĩ, meneenaa, no kwĩmbwa na those close friends that you can always share your problems with. Ndũkesa ũvika vandũ va kwĩw'a, kwĩyita, kana kũvika depression. And above all, wĩvoya Ngai aũnenge wisdom ya kũhandle everything that you go through. Yes. Wow. Nĩwe designer wa mũndũ kwĩtwa Steven Kasolo. Ũndũ, ngakũtavye. Director, tafadhali, nenda wĩlipine visa ya mũndũ kwĩtwa Steven Kasolo before neno, tuone makoti ala wetia. Nĩwe designer wake? No, reka twasye nĩnyie designer wake. Yes. Nĩthyĩ elĩ. Yes. But mũno mũno nĩwe wĩ design ya maũndũ make. Ona ningĩ nĩ mwĩa, ale kwĩmbwa ekie course ya fashion designing. Nĩwe ũ design ya syĩndũ mbingĩ syake. Nye no eneo vala vaĩ. Hiyo inakaa vizuri. Hiyo inakaa vizuri. Hivi inakaa hivyo, hivyo. Kwa kazi yako no kwa. But nĩwe no kwa blue. Ĩndĩ maũndũ angĩ, nĩwe. Nĩwe wĩsĩ. Ene, oh, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studio sya Kaitũ Nene twĩna mũndũ kwĩtwa Grace Kasolo. Wamwenda no mwĩte Mke Wangu, kana wamwenda no mwĩte Mama Shine. Na twĩkũra story nake vano, by the way. So mashabiki maitũ, by the way, next week nĩtũkwĩtha tũmatia something exclusive vaya katika channel ya ya Steven Kasolo. Steven Kasolo na ya the Steven Kasolo family. Family. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwa ma update. We have a surprise for them. Yes, we have a really big surprise for them. And this time round, ti wathi. It's going to be big, huh? It's going to be big, big, and better. Big and better. Oh, yes. Yeah. So, mashabiki maitũ, keka tũmũtiele kwa nũndũ wa masa, na tuyasya Mwĩai atũnenga kwĩtha vamwe nenyu, nĩtwĩsa ũkomana kũla mĩtandaonĩ. Tafadhali, ũtanolwa subscribe account-inĩ ya Kaitũ Nene, na ũtũatĩĩa kũya katika mitandao. Ye personally, nĩtawa Robert Mwe, kala kamwana kakuyo kambani, ino social media handles, ũsyoke watie mũndũ kwĩtwa Grace Kasolo. Grace Kasolo. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa maũndũ tũkũnĩte barabara kabisa. So may God bless you, may God bless Kambani Show. God bless you all. Tunawapenda our fans. Oh, tunawapenda sana.